Anhejtona' pax a yik skob'o'an koch'ix tik to skotz'anh ek' kotut. Skan em yatz'amil. Kab'lani tato toxo ixb'o'i yo. Max chamtaji laj anh kotut tik. Yaxtak to wal anh skojaxan anh. Skan em yatz'amil anh chi'. Lajwi chi' yo, skojaxan el anh. Anhejtona' t'a k'en kocha' ta' skojaxan kotut tik yet' ixim kixim chi'. Choji yo, skotichan och t'a yol sk'oxal, skan och t'a yol, skan em yol chen, kak'an b'a kib'an nian, skab'ani jantak to staji yo, skik'an emta, xo pax kowa'an pax chi'.